Иштта хӀоранна хаьа ша деш долу зулам зулам дуй. ХӀоранна хаа ма хаьа и зулам дечунна, ша нахана чу оьккхучу хенахь, ша нехан чу оьккха йиш йоций хаьа цунна. ХӀунда аьлча ша зулам дохьуш веана вуй хаьа цунна. Керстаган дуьхьал ваьлла олий, стагана чу лелхий и дӀавуьгу, и хьийзаво, хьайх тенниг мичахь ву хьадийца бохуш, тешалла тӀе де бохуш, и воь, я и чу вул, 15 шо, 20 шо, хан той. Ахь хӀунда ваьллина и чу? Чу веана волу керстаган дуьхьал ваьлла аьлла стаг чу вул. Чу веана волу керстаган дуьхьал летта аьлла стаг воь. Ахь хӀун леладо дан? И муха хуьлу? Муьлхачу хьекъалехь догӀуш хӀума ду иза? Дала ца боху Къуръан чохь царах лата? Дала ца боху Къуръан чохь хьайн доза ларде, хьайн дин ларде, хьайн латта ларде? Ахь муха до иза? Чу веана волу керстаган тӀе а хӀуттий, хьайн стаг ахь муха воь? Хьайн стагана тӀехь ахь муха таллам бо? Керстанаха бохучу кепара. Хьайн стаг ахь чу муха вул? Хьайн стаг ахь тӀепаза муха вой? Хьайн стагана тӀе ахь тешалла муха до? И муьлхачу хьекъалца догӀуш хӀума ду иза? Бусалбанал дӀадаьккхича а, дин ца дийцчи а, хьан къомаца, хьан гӀиллакхца, хьан да йиш йолуш хӀума ма дац иза? Цхьаллиг цхьана къомехь мегаш ма дац? Чу веана волу мостагӀчун улле дӀа а хӀоьттина, шен бухахь волу, шен къомах волуш волу стаг а охьатеӀо. И цуьнца ве, хьийзо. И цхьаллиг цхьана къомехь мегаш хӀума ма дац иза? Дин ца дийцича а цигахь. Ткъа кхузахь кхин тӀехула де дин ма ду. Чу веана керста стаг ву, хӀара бусалба стаг ву. ХӀара бусалба стаг ахь керста стагций муха воь? Керста стагана кара дӀа ахь муха ло, муьлха хьекъалца ло ахь дӀа?